Chronicle khatna bung 15, Pathian bawm la dia kisakkholhna. Huchiin David khopi sunga David in inte a kibawl a, Pathian bawm adingin mun a bawl a, puanin a kaihsak ta hi. Huailaiin David in Levi mite chihlouh kuamah in Pathian bawm a paw ding ahi kei, Toupan lah amau Pathian bawm paw ding leh tangtawn a ama na sepsak dingin amaute a na tel ta ngal a, a chi hi. A mun bawlsaksa in Toupa bawm hon la tou dingin David in Jerusalem ah Israel tengteng a kaikhawm ta hi. Huchiin David in Aaron tapate leh Levi mite a kaikhawm a, Kohat tapate laka a makai lianpen Uriel leh a unaute 120, Merari tapate laka a makai lianpen Asaya leh a unau 220, Gershom tapate laka a makai lianpen toh Joel leh a unaute 130, Elizaphan tapate laka a makai lianpen Semaya leh a unaute 200, Hebron tapate laka a makai lianpen Eliel leh a unaute 80, Uliel tapate laka a makai lianpen Abinadab leh a unaute 120, David in Zadok leh Abiathar siampute, Levi mite Uriel, Asaya, Joel, Semaya, Eliel leh Abinadab a samsak a, a kiang uah, Noute Levi mite pipute innkuan a lupente na hi ua, kihihsiang unla, noute leh na unaute uh a mun ka bawlsaksa a, Israel Pathian Toupa bawm na lak theihna ding un a tunga pan hih ding a chih bangin amah i zon louh ziak un i tungah Toupa i Pathian a puak zak hi, a chi hi. Huchiin siampute leh Levi mite Israel Pathian Toupa bawm la tou dingin a kisiangsak uhi. Huchiin Toupa thu bangbanga Mosi in thu a piak bangin Levi taten a liangzang uah huai a chiangtawnte in Pathian bawm a zawng ta uhi. David in Levi mi a makai pente kiangah a unaute uh, lasamite, tumging theihte toh pekging gui sawmnihte leh kaihgingte leh dak khutbette, ngaihtaka ging leh nuamsa a aw suah dingin sep dingin a hilh hi. Huchiin Levi miten Joel tapa Haman a sep ua, a unaute laka a sep Berekia tapa, huan Merari uh tapate a unaute uh laka Kusaya tapa Ethan, amau toh a unaute uh pawl nihnate, Zekaria, Ben, Jaziel, Shimiramoth, Jeiel, Uni, Eliab, Benaya, Maseia, Matitia, Eliphelehu, Mikania, Obed Edom, Jeiel, kongkhak ngakmi, huchiin lasami, Heman, Asap, Ethan te sehin a om ta ua, ngaihtaka tumging dal khutbette toh, Zakaria, Aziel, Semiramoth, Jeiel, Uni, Eliab, Maseia, Benaia, pekging gui sawmnihte, Alamot toh kituak a bawl toh, Mitithia, Elifalehu, Mineia, Obed Edom, Jeiel, Azazia, kaihgingte, Shimenith toh bawl makai dingin, huan Kenania, Levi mite laka a makai lianpen lapu a pang a, a siam ziakin la hilhin a pang hi. Berekia leh Elkana bawm a dia kongkhak ngakmite a om uhi. Shebania, Josaphat, Nathaniel, Amasai, Zakaria, Benaia, Aziel, siamputen Pathian bawm a pengkulte a mut ua, Obed Edom leh Jehia tuh bawm a dia kongkhak ngakte ahi uhi. Jerusalem ah Pathian bawm laklutna, huan David leh Israel upate sangte tunga heutu Obed Edom ina kipan Toupan thukhun bawm la tou dingin nuamsa takin a kuan ta uhi. Huan hichi ahong hi a, Pathian in Toupa bawm zawng Levi mite a panpih ziakin amau bawngtal sagih leh belamtal sagih in a kithoih uhi. David puan malngat hoih, puanak tualin a kizema bawm zawng Levi mi tengteng leh lasa mite leh la heutupa Kenania lasa mite toh. Huchiin David in puanmal ngat siampu lian puanak a silh hi. Huchibangin Israel tengtengin Toupa thukhun bawm kikou kawm leh pengkul ging bi nei toh, pengkulte toh, dak khutbette toh, pekging gui sawm neite leh kaihgingte ngaihtaka ging toh a hong, a hon la tou ta uhi. Huan hichi ahong hia, Toupa thukhun bawm David khopi ahong tunin Saul tanu Mikal tohleta a daka, David lam leh mawl a mu ta a, a lungtangin a musit hi.